La palabra de Dios en nuestras manos, en nuestro idioma. Gloria a Dios, aleluya. Ahí tenemos la palabra de Dios. Gloria a Dios. Wauqicuna, quicharishun Diosnintsicpa palabranta, Evangelio de San Mateo. San Mateo capítulo, canan shumaq täcayämunqui. Que willapäquinintsic canqa brevillam. Tsemi juc versiculollata leyiramushaq mana utiyänequipaq. Noqam fuertipa leyiramushaq, tsepitam qamcuna cutipäyämunqui cashqan versiculollata fuertipa Diosnintsic palabranta. Que Papäpa palabran leyishqa catsun Dios Yayapa, Dios Tsuripa y Santo Espiritupa shutincho. Bautisacurirnam, Jesus yacupita yarqaramorqan. Tse öram sielupitanam Dios queno nimorqan: "Quemi noqapa cuyë tsurï, perecurmi allapa cushicü", nir. Qamcunana leyirayämunqui yape fuertipa 16 y 17.